Buenas tardes, mis amadas hermanas. Quiero contarles un testimonio. Kumi banira tutni kam yamni maikisa, muihki laikra nani, testimonio kum yawan aikuki sir munaisa. Después que nació mi bebé, me dio depresión. Witin bibi kum aisuban wina presión kum prukan. Sentía sola. Witin yakan kan. Sentía en ese momento que mi mundo cambió. Bara baha piuara witin ba luki kaikan ba naha tasba na sin chens munan. No tenía a nadie cerca de mí. Witin ai lamara upla kumi sin apu kan. Solamente estaba mi esposo. Ai maia baman ai lamara kan. Pero a veces como mujeres necesitamos a otras mujeres. Bara samtaim piuara mairin ba nitka takisa mairin ai tahkia wala kum sin. Mujeres que estén alentándonos. Bara mairin wala ba mihta mairin ai tahkia wala ba ra lilia sakisa. Mujeres presentes. Bara mairin kum ai mawanra bui taim ba lilia sentir munisa. Pero en ese momento, desafortunadamente, ni una mujer estaba en ese momento de mi vida, de mi proceso. Bara baha awarkara, baha minitkara ba mairin kumi sin ai lamara apu kan, an witin nitka taki ba mairin kum ai lamara kan dauki kan ai presionka ba prukan taim. Mi esposo siempre estaba conmigo, apoyándome, diciéndome palabras bonitas. Bara ai maia ba mita witin ra lilia saki kan, bila yamni nani sin aisi kan, turi pain nani sin aisi kan, witin ra lilia saka dukiara. Siempre estuve agradecida con él. An witin mita ai maia ra ba kasak pali mayunanka yabi kan. Pero sentía algo profundo en mi corazón que necesitaba. Sakuna witin ai solka munuhtara diara kum luki kan klir takaia dukiara. Esa necesidad, solo ese vacío, solo Dios lo podía llenar. Bara baha ai solka bila imti takan ba Jisas baman lika baha ba bangkaia nitka kan. Le decía a Dios que necesitaba su ayuda. Bara Dawan ra makabi kan witin helpka laka ba yabia. Que no podía hacerlo sola. Witin yakan kaia sip apia kan bara. Que si él no estaba conmigo en ese proceso, que no lo iba a lograr. Bara baha awarka ba witin ai lamara upla kum sin apu kan baha witin diara kum nitka takaia ba. A través de este largo proceso de 18 meses. Bara baha awarkara baha kati ailal brihwan, 18 months brihwan ba bilkara diara kum takan ba. Dios trajo a mi vida mujeres. Bara ai rayakara Dawan mihta mairin ba brihwan kan wisa. Mujeres para compartir lo que yo he sentido. Mairin brihwan kan wisa witin wal aisaia, witin luki dukia ba Dawan ba brihwi ai mawanra kahban kan. Mujeres que me han aconsejado. Mairin witin ra smalkaia mairka kum brihwi yaban kan wisa. Mujeres en las cuales ahora estamos juntas orando. Bara mairka ba nanara lika aikuki bara sa, an aikuki ai pura sunisa. Hablando, compartiendo la Biblia. Bara aisi kaikisa an wal sir munisa Baibil ba kaiki. Gracias a Dios. Bara tingki Dawan wisa. Me siento mejor. Nanara lika pain ai dara walisa. Dios. Kan Dawan ba sika. Trajo mujeres, tienen en su corazón ese amor al servicio de Dios. Bara Dawan ba brih balan kan wisa mairin witin ra, mairin kum maka Dawan ra, rait Dawan ra warkka daukaia mairka brih balan kan wisa witin ai mawanra. A través de su testimonio. Bara naha testimonio kan naku. Y experiencias en sus vidas matrimonial. Man nani ramyakara, sins laka tara sa, man nani maritkam lakara. He llegado a aprender mucho de ellas. Nanara baha mairka ba wina witin diara ailal lan taki balan wisa. Amadas hermanas, bara muihki laikra nani, les insto, mai aisa want sa, refugiarnos en Dios. Dawan ra kupiam krauki bangs. Él está en todo momento con ustedes. Baha ba man wal piu banira ban sa. Él sabe cuando tú estás llorando. Witin nu sa man dia taimka ra inisma ba. Él sabe cuando te sientes con ese deseo de salir corriendo de tu casa. Witin nu sa solkam ba kaikisa man ba ini plapi wamtla ra wama baku mai dauk ba. Dios, Dawan ba, está preparando personas. Upla nani ridi daukan sa. Que lleguen a tu vida. Man ramyakara waia. Para darte un abrazo. Man ra lilia laka kum mai sakaia. Para decirte, para darte palabras de aliento. Bara lilia laka sturka yamni kum mai wiaia dukiara. Dios está preparando luces. Dawan ba ridi daukan sa diara ingni nani. En tu vida. Ramyakara. Para que tú brilles. Bara man ba ingnikam lulkma. Como una mujer de Dios. Dawan luhpia mairin kum baku. Una mujer. Bara mairin kum. Una mujer que se refugió en Dios. Dawan mairin kum Dawan warkka ra ai taimka dingkan ba baku. Y confió en Dios. An Dawan ra rait kasak lukan bamna. Amén. Amén.